Kway nga wote pkayo te ga, yaw naku doh kwale te ngasan, kwale doh kani ga. Doh kani ga, gmoyaw te soka kitu na khoni. Kitu khoni kani, nanu sani ga, kian ga kinya kasa ga. Kita nga ga loking san nha. Loking. Lalu Tayan ni ru san nha. Loking lalu Teleluan, lalu Tayan ni kani ga. Loking ini kani ga, mesti kitu do loka, ka balay ga. Loking, loking Tayan. Say Tayan kani ga, ke ko payum ha. Rana na doh kani ga, tgbil. Ini ga dik. Ini ga parung ga, kian kinya sa. Ini ga kaysu sa. Wala koya kani kitu, kian ko kinya sa, hoya sa. Sama loking. Kian yan na ko ki tgbil kani ga, ngana situ kani ga. Ana su sa ko rhyal ga, ini stmak. Ini stmak. Ini tay, ini kay. Ni kuna, kuna. Mawan wi. Mawan. Aw, ini mawan ni. Trang su kwala ngasan kani ga, sa ngalan su doh kani ga. Ana pila kaan ga su ka, yasa kya. Trang su ka musa sazi, zina rakasu kasa kani ga. Doh naku ka, tebwi kani. Lalu na, betu na. Nasu nha. Pinah. Musa, musa ka, yan palangan san nha. Isa san nha loking san Tayan, loking san Tayan. Kitu kani ko ka khonyak ka kian king ka san nha. Loking san Tayan. Isa san na Telilon ha, loking. Mahway la, sinsi kani.